हाय, के करण लाग री है न्यू? कुछ ना माँ, ठाण बारे हैं अर गोबर पाथे हैं। खूब कर दिया, कसर ए कोन छोड़ी। रोटी कौन पोवैगा? माँ, रोटियां की तो मैं निशा तै कह कै आ री हूँ। निशा नै काम कोनी होर? काम तो माँ घर का भी तो कर सके है, बाहर का मैं करण लाग री हूँ। अच्छा, इसका मतलब तू बाहर उरै आगी तू, तो इसे में जुटी रहेगी। ए तू जुड़ जुड़ लाग री उरै, छोरा तन्नै बेरा के भूखा गया है बिना रोटी खाए। माँ, मन्नै तो कही थी उनते, फेर वो नु बोले, "मैं कैंटीन तै खा ल्यूंगा जा के, तू घेर का काम कर या, ना तो माँ छो में आवै।" कैंटीन में? किसी कैंटीन में? देब्बी तेरी के धोक लागेगी, शर्म कर ले किमे, टूक पो दिया कर उठदी। पर माँ, मैं कहण तो लाग री हूँ, उस तै कही थी निशा तै, उन्नै गौळी ए कोन्या, कान्ना पर तै तार दी। घणी चौधर तो नहीं बण रही है तू घर की। चौधर की बात कोनी माँ, काम की बात सै। अगर मैं घेर का कर री हूँ तो उसने घर का कर लेणा चाहिए। कसुत्ते पोसे तारने आवैं तन्नै तो। मैं कहूँ ने वो काम करया कर, समझगी ने? ठा के बुहारी लाग्गी न्यू करने फूहड़ की ढाळ, तन्नै यो भी कोनी करना सुथरी ढाळ। माँ, साल भर हो गया घेर का काम करते मन्नै। हाँ, कसुत्ता हो ग्या तन्नै तो साल भर के। मेरे तै पहली आई हो कदे तू दादी। घणी बात लाण लागी तू तो चपर चपर। ओ देख के सूधी बणे सै ही बे। मैं तेरे के कहूँ, तेरे दिमाग में आवै सै के कोनी? आ तो रही है माँ का। ना, कान्ना पर के तार दिया करे है तेरे। और समझ ज्यागी के नी? तेरा अख्या मगज ही काढ दूँ, बेरा अक कोनी? मैं इसी कटखाणी सूं, जिसी सूधी दीखूं इसी कोनी सूं। काम कर दिया चपाचप। बेरा माँ, आप मन्ने कह सको, उसने नी। तन्नै न्यू कह सकूं, तू कुहाण जोगी सै, अर वा कुहा कोनी एक भी, क्यों अगली काम आग्गै तै आग्गै राखै सै। तेरे तै पैली आई थी वा, उसने भी जाणू सूं मैं अर तन्नै भी जाणू सूं। उसकी के होड़ करेगी तू? होड़ ना कर री माँ मैं, अर ना मेरी औकात। अर गरीब आदमी के होड़ करेगा? गरीब आदमी तो बणे सुनण खातर है। ओहो, देख के मीठी मीठी बात लावै सै, इन बातां तै भुळन आळी कोनी मैं, मैं ल्यूंगी काम। धड़ी पक्का तेरे खाण नै चाहिए, फेर तेरा टिक्की, सिंगार के, देश का तू खर्चा करण लाग री। इतना करैं सैं के बहू कदे? माँ, आप मेरे के सिंगार नै रो हो, मैं तो चूड़ी बिंदिया का भी ना खर्चा कराती, वो भी अपणे घर ते लेकै आऊं हूँ। अच्छा, इब टाटा बिड़ले बण गए थारे घर आळे, इब न्यू कह थी, मैं तो गरीब सूं। गरीब से ना तो गरीब की ढाळ रह, म्हारे बराबर की बात ना करे। ना, ना माँ, ना तो हम आपके बराबर और ना कदे हो सकते। ना हो सकते ने तो काम कर दे जा। चल, वो लत्ते हैं सारे मैले पड़े हैं और उनका प्रेस करिए सारां का। ठीक से माँ। ठीक से माँ। घेर उरै लागी रहेगी जुड़ जुड़। घेर, घेर, के हो गया ऐसा घेर? घेर देख्या कोनी मन्नै? घेर मेरे तो बण्या होगा, अक तन्नै बणाया है घेर? माँ, गोबर पाथ। गोबर, गोबर नहीं, गोबर मैं तेरा काढ दूंगी। तू के जाणै से? चल। बात लावै से मटर मटर। हाथ ने साथ, सहूर कोनी क्याहें का बेर हुई ने। निशा, मैं तन्नै रोटी की कहगी थी, तन्नै बणाई कोन्या? मेरा ना ध्यान रही, अर तू बणा ले। तू मेरे तै क्यां नै कहगी। ध्यान में क्यों ना रही? मैं जब तन्नै बेरा घेर का काम करण खातर ये चौधर जमाण खातर कोनी बैठी मैं तन्नै, टूक छेत ले। माँ से को। या तो मेरे तै कहवै है माँ, अक तन्नै रोटी क्यूं ना बणाई? इब इस तै नु जवाब दे, देख मन्नै रोटी क्यूं ना बणाई? बूझ ली बे, बूझ ली के? हाँ, पूछ ली। पूछ ली तो काम लाग ज्या बोल बाली। पर डैडी खा ले बेरा कोनी। अरे यार, क्या तरह में लग रही इसकी रोटी राटी आकर? मैंने को खींच के लिया करे, घणी ए माई से या, तेरे राजी हो रही हो तू। माँ, तू मन्नै बढ़िया ढाळां जाणै है, अक मैं हाँ भरूँ हूँ, अक मैं ना करूँ हूँ। तू उस तै नू कहवै थी, "अक रोटी जाके बणा ले।" हाँ। जौड़े उसके मुंह पर धर देती दो, तो वा सीधी आकै ना काम लागे, मेरी गेल्यां जुबान ना लड़ावे। मैं न्यू देखूं, सबेरे सबेरे का टेम से, राज्जा करण का टेम है, पूजा पाठ करण आळी लुगाई सूं मैं। अर सबेरे पैली बहुआं नै पीटूंगी ना, तो लोग भी न्यू कह देंगे, "या कलिहारी से।" अर इसी सूधी लुगाई मैं, मैं बदनामी तै डरूं बेटी, तन्नै कोनी बेरा? बदनामी ए तै तो ना डरती माँ तू। जै डरती होती ना, तो इसकै दो रैपटे उड़ै प्यावै। डट ज्या, समाई राख, तेल देख तेल की धार देख तू। प्याण की कह से तू? मैं कहूँ न्यू राखूंगी इसने ठोलियां के तळे। कैड़ा कर तो लेगी तो अपणी कहणी ज्ञान से, अर ना करेगी तो देख वो कुत्तका धरया त्यार। इसके गिट्टे संगारूंगी मैं इस नकलची के। ठीक से तो। हाँ, अर तेरे बरगी बहू और आज्यां ना मेरे, तो मैं कहूँ सुर्ग में बास ए हो ज्या। हे बेटी, तू तो एक देवी का रूप आई से, हर काम में मैं कहूँ सूं न्यू तो चपाचप, फिर मेरा आगे तो आगे। नु समझ में ना आती। हाँ। जब तू मन्नै देखण गई थी, हाँ, जब भी तू ए थी, हाँ। इसने देख के पसंद करके ल्याई है, जब भी तू ए थी। जब तेरी बुद्धि कड़ै सोगी थी? बेटी, मेरी आंख्यां कै पर्दा आग्या था। क्यां का? इसने पाउडर ला राख्या होगा अर मन्नै या के सुथरी लाग्गी अर न्यू करे मेरे धोरे धोरे, "मम्मी जी, हाँ, मेरी बड़ी दीदी कैसी है?" बोली, "तू सुथरी है।" मन्नै के बेरा, अर या मेरे सर पर बैठेगी या। कुहा ले मम्मी उस पे। मम्मी जी, तीन बहकेगी अर पाँच उचकारेगी बावळी, अर इसके तू, देखिए तू मेरे ले नजारे, इसै सेती किसे खेल खेलूंगी मैं। नजारे देखती आण लाग री हूँ माँ इब तै इस घर में। जिस दिन तै पां धरया है ना, उस दिन तै नजारे देखण लाग्गी थी, पर नू ना बेरा, अक नजारां की बजाय सिंगरी कदे टंगेगी घर में। ए बेटी, तू ज्यादा ना बोल्या कर, मन्नै तेरी चिंता रहे बेटा, तेरे सिर में दर्द ना हो जा कदे। मैं तो बेटी तन्नै देख देख जीऊं सूं, अर इन्नै छोरा नु कह देगा, माँ तू इसका ध्यान कोनी राखै। हाँ, तन्नै तो बेरा है ना बेटी? तन्नै बेरा है, ऊंचा बोलूं, मेरे जब सिर में दर्द हो जा है। बस ऊंची ना बोले बेटा। हाँ। कर ले काम, के करै थी परेश? किमे ना करूँ थी, लत्ते गेरे मशीन में। धो ली, धो ली बेटी। तू न्यू कह दे, कप चा बणवा दे। बनवा दूंगी। के कर रही है स्याणी? कुछ ना, खड़े हुए हैं। बताओ, के कहो थे? वो तू घरां जाण की कहै थी, चाल फिटा ल्याऊँ। ना ना, मैं घरां चली गई तो घर का काम क्यूकर चालैगा? माँ अर भाभी रही, मैं कर लेंगे घर का काम तो। जै तू घर तै चली गई तो इस घर का काम कोनी होगा के? कौन? हैं? हो स्याणा? सारे काम होंगे, चल फिटा ल्याऊंगा। अरे तू चल, नहीं तो मैं भी फ्री हूँ यार, फेट आवांगे, कई दिन होगे मन्नै भी जाए, जी कर रहा सासू के हाथ की रोटी खाण नै। तो कोई बात ना, आप मेरे बिना चले जाओ, मन्नै तो घर का काम हो जा है, घेर का हो जा है। अरे स्याणी, तेरे गेल्यां मैं हूँ उड़ै, दोन्नू जणे आच्छे लाग्गां हैं चालते। तो मैं कोनी जाऊँ, पहला आप माँ तै पूछ लो, अगर माँ तै नहीं पूछी ना तो सारा घर सिर पर ठा लेगी। अरे माँ तै भी बूझ ले, माँ तै बूझ ले, जब तो चाल पड़ेगी के? हाँ। हैं? चल ठीक सै, तो मैं माँ तै बूझ लूँ, इतना कर ले के करै, ठीक है? के समझाऊं मैं इसनै, मैं तो दुविधा में फंस रही हूँ। अगर न्यू कहूं कि माँ अर दीदी मन्नै जीण ही कोनी देती, तो घर में कलेश हो जा, तो इससे तो बढ़िया चुप्पी खींची रह, घर तो बस्या रहगा। हार गया भाई। ले बता ले। न्यू कह है बोले, बाहर जा रह्या सां, मुकाण जा रह्या सां, होगी के मुकाण पूरी तेरी? हैं? अरे होगी मुकाण पूरी, के चक्कर है? चक्कर ठीक सै, तड़के निकल के गया था, मन्नै कही थी बिंदोले खत्म हो रहे हैं, बिंदोले ल्याणे हैं। अरे वो जयपाल का छोरा गुजर गया था, उड़ै गया था। तेरे तो मेरे विचार में घरां पैर टिकणा नहीं, अर किमे कह दिया वो तेरे याद रहणी नहीं। तन्नै तो थोड़ा काम कर, बिसर जा, याद कर री स्याणी। उड़ै मुकाण गया था, उनके रिश्ते करवाण गया था, उनकी भैंस बिकवाण गया था। क्यों तन्नै टेंडर ले राख्या के सारे देश का? कदे घरां भी टिक जाया कर। तेरा तो बटण एक बार छेड़ द्यो बस, बंद होण का तो नाम नी लेती कती, तर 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 लागी ए रहैगी। अरे जरूरी सै उड़ै भी जाणा, या कोई बात हुई? अच्छा, बोलगी तो तर तर लागण लागी तन्नै। उरै तै कर दे बटण बंद, यो सै मेरा बटण। भिंच जागा ना तो मर जाई, कट जाई रांद। अर तन्नै कहण आला कौण रहैगा? अरे मन्नै क्यां नै करणा सै? और? राम आप्पै कर देगा। या चाह उसकै तू, तू टुकड़े का सांसा हो जाए, किधर राजी हो रह्या हो? मैं बैठी हूं ना तो रोटी खा ले, तेरी बहू तन्नै उरै प्लाट में भी नुका कर बैठण कोन्या देंगी, बहू किधर राजी हो रह्या हो? अरे तू रांड। दे, टूक का तो धोखा हो जागा। बस देख लिया मन्नै, तन्नै सारी उमर तै मेरे तै जिसे टूक खुवा राखे हैं। अच्छा। हाँ। यो धौळपोश न्यू ए कोनी हो रह्या रे मेरा। अच्छा। कोनी। हाँ, या फिड्डी तो जूती पा रह्या रे तन्नै। अरे यो धोतणा उरा पा रह्या रे। उरा पावा मेरा रे। सारा सिंगर्या रह तू। किसे टाइम देख लो लुगाई नै, इसका FM सारी हाण चाले जागा। हम्बै, मेरा तो चाले जागा, फेर मैं काम कही उस पर गौर करी सै कोनी। या अरे ल्या दूंगा, उड़ै भी जाणा जरूरी था। अरे गाम राम समाज के कामां में रहणा जरूरी होवै सै। तन्नै के बेरा? तेरे तो सारी हाण बिंदोले, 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 बिंदोले। इतनी चिंता लाग री, तन्नै के दुकान का ना बेरा? ले आमती। फिर थारी के चौधर रहेगी फिर? गाम में बोलैं मेरी चौधर सै, मोड्डा नहीं जागा तो बोलैं न्यू कह दें फलाणा आया कोनी। मैं दुकानां बिंदोले ल्यांदी हांडूंगी तो तन्नै कौण पूछेगा? मूछ कटवा ले यार, चूड़ी पहर के भीतर बैठ जा, काढ के ओल्हा। अरै मन्नै चूड़ी पहर ली, तेरा अचार घलैगा, अर तू घणी बोलण लाग गी सै। यो लित्तर तनै दिखै सै? यो तो दिखा देगा। अरे तैं ही घणा चाम मांगण लाग ली सै। मार नहीं देगा मेरे। मार नहीं देगा मेरे। तो फालतू मत बोलिए, चली, जाण दे। क्यों, काम की कही थी मन्नै? काम की कही थी उल्टी मन्नै। वाली थी मैं। आ जांगे बिंदोले। आ जांगे बिंदोले। देखे नहीं ना जाएगा रे। सांझ ताईं तो दूध में भी कोनी घालूं। अरे तू जा सै के? आई, सारी हाण दिमाग में भड़क कर कर राख राखी सै। लेगी, एक मिनट चैन तै नी बैठण देगी। बिंदोले ल्या दे। फूट जा। के करण लाग रा है? होगा, बोल भी सकै है। और तू काम लाग रही थी, मखा लागी रहण दे। आज तो काम करै सुथरी ढाळ। हाँ, लागी रहण दे। मशीन सूं मैं तो, बटण दाब्या अर लागी रहेगी, सारे काम नै आप्पै कर लेगी। मैं काम ना करूँ ना, तो इस घर में कोई हाथ ना लगावै काम कै। किमे बोलना है, बोलना है। हाँ, तो तू बोली जा, मैं सुणी जाऊंगा। मर्द माणस तो बण्या ही न्यू है, लुगाई की सुणी जाओ बस। तन्नै मर्द माणस कहण लागे तो फिर मर्द माणस नै के कहेंगे आदमी, न्यू बता दे मनै। अच्छा, इस बात में भी फरक सै कि मर्द माणस किसनै कहैं हैं? मन्नै तो तेरे में ही खोट लागै सै। तू एक बात बता मनै। तेरा भाई के कमाता कोनी? कमावै है। फेर वो तो 1 रुपया भी ना देता। और क्या तू तो देंदा? तू सारा का सारा के नाम है, खर्चा भी घर का तन्नै चलाणा, बाहर का भी तन्नै करणा। बाबू के माँ काम बता दे, वो भी तन्नै करणा। अर काम खातर घर में मैं पिसे जाऊँ? क्यूँ? नौकर छोड़ राखी के मैं याड़े ल्या कै नै? अरे नौकर आली कौन सी बात कह है तू? इसे कौन से तेरे बाप नै दो चार नौकर भेज राखे हैं, भाई वे कर लेंगे घर का काम? काम तो तन्नै करना पड़ेगा। हाँ, मन्नै करणा पड़ेगा। तनखा पै जो लेकै आ रे हो मन्नै आड़े, अर नौकरां की के बात करो हो? मैं भेज दी रे। तमने नौकर भी चाहिए के ईब भी घर में? एक बात बता, जड़ा तू तनखा की बात करै है, मेरी 8,000 तनखा तू खा ज्या है। तेरा मेकअप का सामान, कदे मेरा सूट खत्म हो गया, कदे यो ल्या दे, कदे यो ल्या दे। इसे के तू टाटा के ब्याह राखी सै? आगी तेरी मर्दां में गिणती। हैं? तेरे पै एक लिपस्टिक के मंगवा ली, उसने तू 50 बार गावैगा, 100 रुपया की आवे, इस तै ऊपर वा भी ना आंदी। पर ना, कदे लिपस्टिक ल्या दी, कदे तेरा मेकअप का सामान ल्या दिया, कदे तेरे सूट ल्या दिए। फिर काम भी तो मैं ही करूँ हूँ। हाँ, तो काम करण कोई बाहर का आवे है? हाँ, तो कर ले ना, रोवे क्यों है फेर? अर इस घर में तू एकली लुगाई कोनी, और भी कई लुगाई सै। या एक आधे बात काम है। वे करे है ना, जित तू या करे है ना। ये बात मैं बताणा चाहूँ, इस घर में और भी लुगाई है, काम वे भी कर सकै है, उनके भी भगवान नै हाथ दे राखे हैं। नू कोनी के वे टुंडी सै, उनके हाथ कोनी। अरे साबत दिन तो वा बोड़िया बिचारी काम लागी रहे। लागी रहे, मैं तो बोड़िया। कदे उसने आराम तै खाट पर बैठी कोनी देखदा। अर तू 24 घंटे उस बेड पै पड़ी रहे, फोन नै लेके सबेरे उसमें रील देखी जाएगी। तू मन्नै एक बात बता, तू तेरी सारी कमाई घर में लगाण लाग रह्या है, नाम मेरा आ ज्या है। एक आधा रुपया किमे जोड़ लेगा तो आगे बाळकां के काम आवेगा, भविष्य बण ज्यागा उनका। मेरी बात सुन ले आदमी, इब की बार जो तनखा होगी ना, वे मेरी हथेली पै धरेगा ल्या कै नै। अर जब घर में 1 रुपया भी तन्नै लगा दिया ना, तो मेरे तै बुरी ना जाणिए। तन्नै तो बोड़िया बोड़िया दिखै, उस्से के आगे पाछै घूमै जाया करै। देख, तन्नै आधी बात तो करी जमा सही और आधी जमा गलत है। मैं बता, इस सारी घर में गलत रुपये नहीं द्यूँगा तो कड़े द्यूँगा? अर इस घर का बड्डा बेटा सूं मैं, अर इस घर की सारी जिम्मेवारी मेरे कंध्यां पर सै। अर वो छोटा भाई बिचारा किमे कमावै तो कमा लेण दे। छोटा वो निप्पल ना चूसता, ब्याह दिया, बालक होण हो रहे हैं उसके, ठीक सै? कमाण लाग रहा वो भी। नू कोनी उसने आंगली पकड़ पकड़ कै नै ले जाओगे थम। अरे तो सुथरी बात सै, कमाण लाग रह्या तो आपकी खातर कमावै है। नू तो जिंदगी भर तेरे तै छोटा ही रहेगा, इब तेरे तै बड्डा बण ज्यागा वो? हाँ, तो वो बण भी कोनी सकै मेरे तै बड्डा, अर मैं बड्डा हूँ ना, तो मेरे फर्ज मन्नै निभाण दे, मन्नै फर्जां तै ना रोकै तू। मैं तन्नै किसे फर्ज तै ना रोकती, पर बात या है, तू तनखा ल्या के मेरे हाथ में धरैगा, वे सारे रुपये मन्नै मिलणे चाहिए। मन्नै देखणा है, मैं उन रुपयां नै कड़े बरतूंगी, कड़े नहीं। तू मेरे तै एक बात बता दे, इस घर की चौधर तन्नै ले ली के? इबे माँ भी बैठी है, बाबू बैठ्या है, अर पिसां की बात रही तो 3 लाख रुपया अपणा कर्जा भी है, वो धर द्यूं तेरे हाथ में, वो चुकता कर दिए तू। माँ बैठी है ना, बाबू भी बैठ्या है ना, वे भी तेरे तै बड्डे सै, वे आप संभाळ लेंगे घर नै। तो तन्नै तनखा ल्या के उन्हें के हाथ में देणी जरूरी हो? अब तेरे सारे फर्ज लिख रहे हैं, सारे फर्ज तू ही निभावैगा? अरे ओ लुगाई। जितणा तू बड्डा है ना इस घर में, उतणी बड्डी मैं भी हूँ, तो तनखा मेरे हाथ में आणी है तो आणी है, बता दी तेरे तै पहलां ही। तो ये मेरे तै ही बड्डी होई के? अरे एक आदमी तू के माँ बाबू तै बड्डा हो ग्या? फर्ज तो उनके भी हैं, वे तो ना रुक्के मारते अक हमने अपने फर्ज निभा लेने दो। अरे तो उनने अपणे फर्ज निभा दिए रे, अपणे बाळक बड़े कर दिए, पढ़ा लिखा के इतनी उम्र में कर दिए वे, अर ब्याह शादी दिए, अर इब भी अपणे फर्ज निभाए जांगे? अर इब फर्ज निभाण का मौका मेरा सै, अर मैं अपणे फर्जां तै पीछे कोनी हटूं। तो ठीक है फिर, तू निभा तेरा फर्ज, अर मेरा जो फर्ज है ना, इब वो मैं निभाऊंगी। इब तो काम कै हाथ मैं जब लगाऊंगी, जब मेरे हाथ में तनखा धर लेगा। हाँ, मैं भी असल की नी। एक ऊपर ले, उस पै बैठ जा तू खिड़की में। अरे क्यां ना का काम करूंगी मैं, सारा ओड़े करी जा किमे करा जो। रहण दे, कंवारा मर जाता तो फायदे में रहवै, कम तै कम तन्नै पूज तो लेते, तेरे घर के पित्तर बणा कै नै। ठीक था, मैं तो कुंआरा ए मर जूं रे। मैं तो न्यू कहूं थी, बोल्यां तै पहली तो तुम छो में आओगे, छो में ना आइयो पहले तो। मैं छो में के आणा सै, किमे बोल तो सही। बोलूंगी मैं, म्हैंस का थण है ना, इतना मोटा हो रहा है सूज कै नै, अर उसके पट्टी तो बांध आई मैं ताता सीला करके नै। अर डॉक्टर नै बुला ल्याओ नै। हाँ, डॉक्टर नै ल्याऊं बुला कै नै एक बार। एक बै के खड़ी न्यू नाचण लाग री है म्हैंस। अच्छा। और? ए, मैं छोरे नै कहूँ, दिखा ले, वो ले आवैगा बुला कै नै। कह दो, छोरे नै कह दो, चेता में लिया। तो तू आ ग्या, एक काम कर, एक बार डॉक्टर नै बुला ल्या भाज कै, वो म्हैंस का थण पाक रहा बतावै सै तेरी माँ, तो देख देगा। बाबू, डॉक्टर नै तो बुला लाऊंगा, फिर एक बात और कहणी। के? गुंजन नै इनके घरां फिटा लेंदा, कई दिन होगे जाए। हाँ, फिटा लिए, पर एक बार डॉक्टर नै बुला ल्या भाज कै। किसी बात करै तू? काम इसका बाप करेगा उरे? हाय, तन्नै शर्म तार दी जमाए, अक गैल गैल हो ली बाछड़ी जी। सोच लियो किमे। चला दिया ना रेडिया फेर। हाँ बेटा। क्या हो गया? मैं न्यू कहूं था, एक बार बजार में जावां थे, इसने किमे सामान लेणा होगा, वो दुआ जाऊँ भाज कै मैं। ठीक सै, सामान दिवा लिए, और दो सूट दिवा लिए सुथरे सुथरे। अर इसकी मौसी भी रह सै ना उड़े। हाँ। उस तैं फिटा लिए बेटा, ठीक सै ना? अरे, दोऊं बोल बतला के आइए बेटा, काम की सोच ना करिए, काम करना ऐसा है। ठीक सै माँ, तू चिंता ना करै, मैं आराम तै आऊँ। ठीक सै, जाओ। हाँ। बुला ले भाई, एक बार उसने जा, इसने तो मैं देखूंगा ही। रै ओ मंथरा, तेरे पै पाड़ तिवाड़े करे बिना ना रहा जा। क्या ये पाड़ तिवाड़े कर दिए? अरे या बहू घरां जाण की कह री थी ना, तू बर्थडे नाइट की, अर वा तन्नै 1 मिनट में भेज दी। ये पाड़ तिवाड़े ना हैं तो और के हैं? तन्ने कोनी बेरा इस बात का, और के तो इसकी ही बात लेके आ करे सै, तन्ने बेरा इसका? काम करवाऊं नै, ते ठीक रहेगी। अर एक दिन ठाली राख दिए, फोन नहीं कटेंगे इस बहू के छोरा। माँ रहण दे, एक हांडी में दो पेट कर रही है तू। सारा दिन तो वा काम पर लागी रह है, अर फिर उसे पर झूठे इल्जाम ला रे, फोन में बड़ी रह। क्यां का फोन में बड़गी वा? अरे तो भाई, एक बार उसने बुला ले डॉक्टर ने जाके ने, मन्ने बेरा इसकी रग कित दाबणी सै। देख के चाळे करे हमारे से, तेरे में बड़ के रह्या है, न्यू बता दे ने मन्ने। अरे क्या आग बड़ री सै? ठीक सै जुकर तू कर री है, जो यो कर री है ना तू, अच्छा। इसका फल तन्ने जरूर मिलेगा, भगवान देखै है। क्यों, इसे के मैं चुटके भर ली एक तेरी बहू कै, ताते चिमटे लाऊं सूं? मारूंगी गुद्दी में, बेरा कोनी। यो इसा भी बोलण लाग्या। तेरे होंदी होंदी देख के कह गया यो। अरे मेरा होंदी के, तेरे लक्षण इसे सैं। क्यों? हैं? छोरा भी कर लिया ना आपणे के साथ। ये तो सह के देगा, इसका बहू का गुलाम। सत्यानाशी किते का। न्यू नहीं, ले भाई, वा भी जाण ने कहण लाग री सै तो उसने भेज दे। अरे दोनुआं में बराबर राख्या करें। तन्ने कोनी बेरा के राख्या करें, के लुगाइयां काम का, घणा ना तू आगे आगे हुआ करे। अच्छा, मन्ने ना बेरा? तन्ने के बेरा घर के काम का, बता? गोबर गेरूं तो मैं गेरूं, बुहारी काढूं तो मैं काढूं, तन्ने काढी थी कदे? हाँ, तो ये काम कर लिया कर, तू तो न्यूं ए आच्छी लागे सै, समझ गई? अच्छा। ये बाहर की बात म्हारे ऊपर छोड़ दिया कर। इन्ने चुबारे चढ़ा के ना इनका शीशा में जड़वा द्यूं भगवान ने। हाँ, शीशा में जड़वा द्यूं भगवान ने। अरे बावली, तू क्यूं काले हाथ करण लाग री है आपणे? देख लिया मन्ने इनके किसे के लक्षण सैं, ठीक है? अर तू तो बस बेरा नी इतणा कुकर सहन कर री है। जै और कोई सी लुगाई होंदी ना तेरी जगह, छोड़ छाड़ के सब क्याहें ने भाज जा री भी ना तो। अर मैं शुक्र करूँ ही मालिक का, जो तू मेरी घरआली है। तो फिर मैं उन लुगाइयां में तो कोनी ना कि हिम्मत हार के चली जाऊं। घर बसाऊंगी अर अड़ै रहूंगी भी, ना तो फिर लोग के कहेंगे, डर के भाजगी। बेकार खानदान की थी, घर ना बसाया। शाना, एक बात तो देख ली शाना, पीसे आले की अर ठाडे माणस की, उसकी इज्जत करें सब, गरीब की नी। अर के इसमें पीसे आली क्या की बात आगी? इज्जत करणिया मैं बैठ्या हूँ, मैं करूंगा तेरी इज्जत। आई समझ में? आप हो ना, जब ए इस घर में मेरे दिन कट रहे हैं, ना तो एक आध बै तो शाना इसा जी करे कि मैं ना अपने आप ने खत्म कर ल्यूं। बात बात पे तो माँ मन्ने सुनाए जाए, जे मैं कितनी अच्छी बन ल्यूं और कितना माँ का आगे काम करती हांड ल्यूं, पर माँ एक बार भी न्यू ना कहवे कि शाबाश मेरे बेटे, इतना अच्छा काम करे। बेरा नी क्यों, मेरी तो सुहावणे कोनी इन्ने। इसा मन्ने के पाप कर राख्या है? मैं बहुत अच्छी बणने की कोशिश करूं, पर उनके दिल में जगह कोनी बणा पाती मैं। अरे पाप तो वे कर रहे हैं तेरे गेल, ठीक, जिसा कर रहे हैं ना वो, देखै मालिक उन्ने भी। जब मैं रहा तेरे गेल, तू टेंशन ना ले, ठीक। अच्छा तो ठीक, हाँ ठीक है। ए, चा बणा दे ने एक कप मेरे खातर, सर दुखै है मेरा। माँ, तेरा दिमाग चाल रह्या है के? तो चा की कही होगी? तो इस फोन ने क्यूँ खोसे थी फेर? तन्ने न्यू बेरा मैं बात करण लाग री हूँ, घणे हाथ चालण लागे के तेरे? हाथ के चाल रहे तो? तू तो लागी रहे सै बाणी इसके, न्यू बता तू। हाँ, बस इसे के लागी रहूं हूँ, काम तो मैं करती ए कोनी। ए, तो चा की कहूं, चा बणा दे ने, सर दुखै है मेरा। मेरे बस की ना है, ठीक सै, अपनी बणा ले अर पी ले। हाँ, ए न्यू किस तरह बोले है तू? ऊंची ना बोले मेरे तै, रै तन्ने बेरा है ना, कुण सूं मैं? तेरी मेर करूं हूँ ने तो न्यू ना सोच लिए, मैं तेरी बणगी। इन आख्यां ने काढ़ लूंगी गोली सी ने। इन हाथां ने है ना, नीचे राखिए, नहीं तोड़ के हाथ में दे द्यूंगी। के हाथ में दे देगी? बहुत होली बड्डी बड्डी। शर्म करां, इसका मतलब यो थोड़ी ना तू सिर पे बैठेगी। अच्छा। माँ लाग्या तेरी। छाज तो बोले ही बोले, छालणी भी बोलण लागी के? तेरी भी जुबान लिकड़गी। और बोलूं क्यों ना, के करूं मैं फिर? जब तू माँ ने माँ नी समझती, सब कुछ अपनी चलावै तू। तो चलाऊंगी, ए घर सै मेरा। ए डट जा तू घरआली, औरां की भी सुण लिया करे। हाय, आज या बहू देख, ए मैं इसने के के कह्या करदी अर कितनी दुखी राखी। आज या तो अपने समझै है, अर तैं, मैं तेरी कितनी मेर लिया करदी। ले ली मेर, दिखा लिया अपनापन। ये झूठे ढकोसले है ना, मेरे आगे मत चलावे। आज तन्ने इसकी मेर आण लागी के? आज या लगा ली छाती के, अगर मन्ने तेरे ते एक कप चा के ना प्याई तो। बेटी, मन्ने न्यू नहीं बेरा था, तू काली नागण है। गुंजन बेटी, मन्ने माफ कर दे, मैं तेरी सेती बहुत गलत व्यवहार करया था। मैं तन्ने बेटी नहीं समझी, इसने बेटी समझ्या करदी। अर आज देख, मेरा हाथ पकड़ लिया, अर चा की कही थी, मैं इसने काम की कदे भी नहीं कहंदी, बैठी भी नहीं ठाई। अर बेटा, मन्ने तेरे सेती बहुत बरताव करया। ओहो, ये ढोंडरे तो रह रहे थे ना होणे। माँ, चुप हो जा। कसूर इसका कोनी, इसके माँ बाप ने संस्कार इसे दे रखे हैं। बेटी। ए, थोड़ी लिमिट में, माँ बाप तई ना पहुंचिए, समझगी? नहीं थोबड़े ने तोड़ के हाथ में दे द्यूंगी। हाँ, तोड़ देगी बेटी। रखा है, बहुड़िया। बेरा है बेटी, तोड़ देगी बेटी। मन्ने हीरे की पहचान कोन्या करी। ठीक कही थी किसे स्याणे माणस ने, हीरे की पहचान तो जौहरी ही करे। मैं जौहरी कोन्या बेटा। कोई बात मंथरा, के हो गया तेरै आज? मैं री सुणन लाग रह्या, मैं पाछै खड्या खड्या। किस तरह का व्यवहार है? माँ? अर बहुड़िया, तू भी सुण ले, ये इस तरह न्यू जबान ठाणा, अच्छे घरां के संस्कार नहीं होते हैं। बस, ठीक सै। तो बाबू, या के कम बोल रही थी? या के कम बोल रही थी? या तेरी भाण सै, तेरी छोरी सै, के सै या? तेरी माँ होगी, तेरी सासू होगी, किमे मत लागती होगी, इसका कोई हक कोन्या तेज बोलण का। बाबू, बात के होगी, बताओ तो सही म्हारे ती भी। किमे बात कोनी बेटा। बात तो या है जेठ जी, इसने माँ के ऊपर माँ के ऊपर है? किमे बात कोन थी बेटा, इसकी माँ का फोन आ रहा था। हाँ। लड़दी होगी, मैं न्यू कहूँ, माँ सेती नी लड़्या करे बेटी। माँ मैं भी सूँ, तू मेरे सेती लड़े तो कितनी भूंडी लागे। तो फिर तू रोण क्यां तै लाग री है वहाँ? यो तो अच्छी शिक्षा है भाई, आपकी माँ तै ना लड़ो। मैं बताऊँगा रोण क्यां तै लाग री सै। बाबू। या सै ना तेरी बहू। हाँ। बस, बस चुप रह, बस जाइए। कर। समझ गई? बालकां का घर अरे उजड़ जोड़न से जगह। कोई मतलब नहीं सै। ना माँ। आज तक ओड़ बड्डी हरकत इस घर में कदे ना होई। तो मेरे को कोई बताओ भी गा, हो के रहा है? अरे, मैं बताण लाग रह्या। या सै ना तेरी बहू, तेरी माँ का हाथ पकड़्या आज ना मारण खातर। अर या है ना, या बात सहन करण लायक नहीं सै। अरे, तन्नै जमा शर्म कोनी आई के? बेटा। बेशरम लुगाई, शर्म कर ले, तेरी माँ लागै या। अरे सगी नहीं तो तेरी सासू तो सै। सही कह माँ, इन्नै शर्म आणी चाहिए। अरे सासू तो माँ समान हो, तन्नै तो पैर धो-धो कै पीणे चाहिए, पूजा करणी चाहिए इसकी। अर आज तन्नै इसकै ऊपर हाथ ठा दिया। मैं इस तै लाख कह्या करता, एक हांडी में दो पेट मत करे, दोनूं बहुआं नै बराबर देख। देख लिया एक ओड़ नै मेर लेण का नतीजा। हाँ स्याणा, ठीक कहो तमी, गलती तो सारी मेरी सै। इस बहू की मैंने बहुत मेर ली, कदे सूती नहीं ठाई, ओढ़दी-पहरदी कोन रोकी। देख लिया भाई तेरी बन्नो की करतूत। माँ, तेरी कोई गलती कोनी। अर सुण ले तू, मेरी माँ हजार गलती करो, चाहे लाखों करो, उसकी सारी गलती माफ सै। जद लग मैं जीऊँ नी तरह, मेरी माँ हजार गलती करेगी ना, उन्नै माफ करके भी एक गलती और करण का मौका दिऊँगा। अर तू मेरे गैल हमेशा बुरा कर्या करदी, मैं कोई बात ना रै। अरे मेरी घरआळी सै, लेकिन माँ-बाप की तो सेवा करदी होगी, लेकिन तन्नै आज वो करम भी बेकरम कर दिया। अर बाबू, बात सुण ले, या इस घर में रहवेगी ना, तो मैं कोन रहंदा। बेटा, बात सुण ले मेरी या। ना बेटा, या बात ना कह। माँ, मेरा आखिरी फैसला यो है, जद या मेरे माँ-बाप की सेवा नी कर सकदी, उनकी इज्जत नी कर सकदी, तो मन्नै इसी बंदों का के फजूर। कोई बात नहीं बेटा। ना जी, होगी। मेरे ते गलती हो री है। माँ ने तो मेरे ते भतेरा प्यार दिया, भतेरे लाड करे मेरे, पर मन्ने उनका नाजायज फायदा उठा लिया। मैं न्यू सोचण लाग गी अक इस घर की बड़ी बहू मैं हूँ, कौण के कहवेगा मेरे ते? और या मेरे ते छोटी है, इसने मैं दबा के रखूंगी तो मेरा ए नाम होवेगा। अक देख, दुरानी जिठानी के आगे बोलती कोनी। पर माँ, माफ करिए, मैं भोत बड़े धोखे में थी। मन्ने ना बेरा था। बेटी, मन्ने बेरा पाट ग्या। इतनी सी तन्ने तो बात कोन बेरा था, मन्ने बेरा पाट ग्या। मैं तेरा विश्वास कदे भी नी करूँ आज तै। अरे बेटी, कोई बात ना। चल। गलती बाळकां ए तै होया करे। आज न्यू ये गलती होगी, गलती माने है तो तन्नै भी माफ कर देणी चाहिए। ना बाबू, माँ सही कहवे, मन्ने मेरा विश्वास खुद खोया है। अर माँ तो इसमें सही कहण लाग री है, विश्वास होवे कोनी। माँ, विश्वास तो कोनी होवे, पर एक मौका दे दिए मन्ने, माँ आगे ऐसा कोई काम ना करूँ। तेरे तै हजार मौके दे दिए अर पहल्यां भी दिए हैं, इब भी देवांगे ना, तो वो विश्वास कायम कोनी होवे। एक बार विश्वास टूट ग्या तो टूट ग्या, हमेशा खातर वो विश्वास खड़्या करे। बेटी, मन्ने तेरा विश्वास था, मन्ने घमंड था तेरा, मैं कहड़ा मोड़ा कोन गई। मैं जिस करके तेरा फोन खोस्या था, लाड में खोस्या था बेटी, मन्ने झूंझळ माएं कोन खोस्या। विश्वास की डोर टूट जा तो दुबारा जोड़न में उसमें गांठ पड़्या ए करे, इस बात का मन्नै बेरा है। लेकिन ये परिवार सैं, इन परिवारां में सारी बात चालैं हैं। अर बहुड़िया, न्यू कह्या करें, तड़के का भूल्या सांझ नै घर नै आ जा, तो उसने भूल्या नी कह्या करते। ये अच्छे परिवारां के संस्कार नहीं होंते, अपने सास-ससुर के सामी बोलणा। ये एक सभ्य परिवार इस तरियां का है कि परिवार की यूनिटी जब्बे बण कै रहवेगी, जब आपस में एक दूसरे ते प्यार प्रेम ते अर एक दूसरे ते नेक ते बात करोगे। इब कर दे माफ इसने। हाँ, स्याणा, कर दी माफ। मैं चा बना लिऊँ तो सारां खातर। हाँ, रोला तो चाय का था। दे दे भाई संदेश। देख लिया मैं भी। तमने भी या बात कहूँ, जितने दर्शक हमने देखण लाग रहे हैं, एक सभ्य परिवार वो हो है जो नेक नीयत तै और रीति रिवाज तै चाले। अगर कोई भी अपनी छोटी सी किसी बात नै अहंकार में ले जा, तो वो परिवार कदे फळ्या नहीं करते। जुकर मैं लेगी थी। अर कदे भी एक हांडी में दो पेट नहीं करणे चाहिए। अगर आपकै दो बहू हैं ना, तो दोनों नै बराबर रखो। हाँ, जिस तरह मैं कर रखे थे आज, इस तरह कोई ना करियो मेरी बाहणो। हाँ, ना दुख पाओगी। चाहे वह गरीब की हो, चाहे अमीर की हो, न्यू कह्या करें, सबने एक समान इज्जत द्यो। भाई, अपना घर छोड़ कै आ री है, सिर्फ न्यू ए तो आ री है, ताकि थारा घर बसा सके। तो इसने प्यार ते राखो, या जब तो आगे बेल बधेगी। क्यों माँ? हाँ। बिल्कुल। अर हाँ, वीडियो अच्छी जै लागी हो, भगवान कर तो दो भाई। इसमें शेयर जरूर कर दियो, लाइक कर दियो, सब्सक्राइब कर दियो और कमेंट करके बताइयो किसी लागी। हाँ। जय हरियाणा। जय हरियाणा।